Karima, la Guyane, la Guyane. La Guyane, la Guyane. La Guyane, la Guyane. Personne ne croira. La Guyane, la Guyane. Quand tu viens voir ça, écoute ça. La Guyane, on trouve de tout. Y a le soleil, la forêt, les animaux surtout. Du coq, du poisson, du bon Paris. Pour quand tu pars de Cayenne, fais un petit tour à Kourou. Tu verras que chez moi, c'est du vrai, vrai lourd. C'est le roi city, c'est Mofaya. Y a de tout, comme Kebi Bonda, Slinky, Flexi et Sempa. Et c'est beau, gade pour nos baba, gade pour nos lala, gade pour nos sisters. Nous, gade, nous, c'est des real, real hustlers. Et nous, God bless, bless fire every day. Moi, je suis côté la musique à play. La Guyane, Jah Jah protect you every day. So long, Jah Jah protect you every day. Happy music, big up yourself. La Guyane, la Guyane. Oh, que j'aime chez moi. La Guyane, la Guyane. Loin des bureaux, la Guyane, la Guyane. Personne ne croira. La Guyane, la Guyane. Yeah. Oh, la Guyane, I fool through you, na number one. We see pete yeta, we show far where you dey for la Guyane. Number one, yeah, Guyane, water in dem party, na dem so long lady. Dem Guyanese, boy, dem flexi. Te de wei de moi pangi, e na shawa sa ofu seketi. Te i kai jaini den party, o te de harpet, o ye wan gek. Sola uman, big up de sana uman. Lesi peki de uman. La Guyane, la Guyane. Oh, que j'aime chez moi. La Guyane, la Guyane. Personne ne croira. La Guyane, la Guyane. La Guyane, la Guyane. Oh, oh. Atawo Kotiba. Hey, yeah. Ishagarima. La Guyane, la Guyane. La Guyane, la Guyane. La Guyane, c'est fantastique. Nou kan pran nou pye, jouer puis la nuit. Nou pa ka gade moun, no enemy. Come and get the vibes in my country. Laf a ku pari kosh, mi wara yu se fesi. Taki toka bien manger, la yo gi yo wan shuti a figi ke viande de boi. Alors si jamais goûter ke bon kwak la, nou ke jouer, jouer. Tombola, nou ke jouer, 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 jouer tombola. Ay, nyamana. Bel bonjour. Wa u di mi e bali ya. Mi kon bali. Yo longo na wala. Bel bonjour. Da vai gwanga wanda. Mi kon bali. Yo luka fize na ku. Bel bonjour. Wa u di mi e bali wo. Mi kon bali. Yo kwenya patu. Bel bonjour. Wa u di mi e bali wo. Mi kon bali. Ok, alikiman anga lukuman fu Wi Lutu Media. Fa i anga wi, fa i anga wi, mi o taki ala sama, we meke moiti sika kia. Wala ti tu mi sike de tali si, wala si 12 miniti now. We meke moiti fu holi en doo gi alikiman anga lukuman fu Wi Lutu Media, i seefi sabi kaba taki tide, enke fa u sabi u de a ini wan programa, wan édition spéciale fu Media, i seefi sabi u taki a bo tu a plaatsen, no, u seefi kon san gaw na we kon baka. So direct. En enke fa we taigi u dati, we bali odi, i seefi sabi taki na a se fu a Da Guyane Kondee u de. En 2 yuu pasa 12 miniti, alikiman anga lukuman fu a Wi Lutu Media. Mi o taki we yee wi, efu u yee wi, u piki u fu a yee wi tu, taigi u fu seeka en go moo faawe, fu si u go moo faawe, alikiman anga lukuman fu Wi Lutu Media. Mi o taki ala sama nyamu. Naomi, welcome, Rosemond, Tipa, welcome, bonsoir, bonsoir, na a se fu Da Faansi Kondee, bonjour, bon, taki bonjour, mo si sabi ya. Sa fa den e taki a ini Busikondee, mofu mofu, sa kande i seefi, fa i go, sa. U de, u de moi, voilà. Fa i go, sa, sabi. Mi si taki yu anga lafu, sa. Ok. Eeya, a sitigi mi fa mi de a tan. A sitigi fa i de a tan. Gaantangi fi i. I na a sitigi da i mu taigi den sama sama na yu, sama na yu fi i sabi no fu sugu moo faawe a programa fi i, sama na yu. Ok. Alors, mi na Steevie Casal. Fu den di án sabi mi, a tapu ala den sama di e aliki Radio Wi Lutu Media. Mi meke wan association tu, na a pisi de u be wani taki tide. Bika kon taki we meke moiti. Oh. Ok, da mi. Sama u ná e yee, mi efu Steevie u ná e yee, u ná e yee, sama u ná e yee. Sama u ná e yee, sama u ná e yee, kon seeka en u go moo faawe. Sama u ná e yee, sama u ná e yee. Sama u ná e yee, sama u ná e yee. Flexi, u ná e yee yu. Ok. Ça va. Tu es tout seul ? Ouais, c'est ça. Ok, non, ah, oui, ok, ok, c'est bon, merci, Gaga Boy, ala den sama, Pamaka Shoko, welcome, a dati ya. Ok, a be yee mi, ok, na i tyai go, sisa, enke fa u be taki, ok, i tyai go. Fu den alikiman, mi na Steevie Casal. Da u be kon taki na Radio Wi Lutu Media ala san we du fu den moo yonkuwan, fu yeepi den go anga fesi na kondee bika u fanowdu tu den moo yonkuwan. Da u be kon taki. Te i taki about den yonkuwan, san a wan yonkuwan gi i, omen yali ye taki a wan yonkuwan? Ok, omen we kon taki, we wooko anga den yonkuwan, kon taki den di abi 15 ans, kon doo 26 ans. 15 doo 26. 15. Doo 16. Oh, ok. 26. Ok. En te i taki yeepi, san a den sowtu yeepi di u abi? En sama a den sama di we yeepi, te u taki sama a den sama, na komoto fu te pe we e tyai yeepi fu go doo? Na a sani di u seeka, kon taki, ná e yee a damo. Ok. A bun gi i tan? Ok. A sani di we seeka, kon taki, enke fa u taki, a den yonkuwan go doo 26 yali. Den di a sikoo, oso den di ná de a sikoo moo, ma den wani du wan sani, i sabi. Da a pe we tyai en go doo, na efu i abi wan, kon taki wan projet, da taki kande i wani meke son formation, go du son wooko, da ye kali wi. Da u, ma ya san we du, we suku wan sama di e du a wooko di ye suku kaba. Ok. Da a sama de, kon taki, a rôle fi en a o de fu yeepi, fu tyai, fu conseiller, fu taki anga i fu de pe san i sa du, san a mu du, den sani de, bika enseefi pasa na a se ape kaba tu. Ma fa u du kon anga a idée taki o yeepi, est-ce que bika fosi u go moo faawe, u wani sabi a nen fu, quand même, Guyane Envol, san a wani taki, en fa u du kon anga a idée, fa u du kon anga wan sowtu nen so. Alors, Guyane Envol, a so u kali en, nen na association fu u. U kali en so bika u wani wan sowtu fasi, a kondee fu tyai a kondee fu go anga tapu, i fusutan, na Guyane Envol. Kon taki u fende taki a kondee a go anga tapu. Kon taki a abi omen sani fu du ete na a kondee fu u, Flexi, i seefi sabi. U abi omen sani fu du ete. Da u si taki anga den moo yonkuwan u man du en, anga den moo, den di pasa na, kon taki den gaanwan tu. Bika den gaanwan, i sabi, den abi wan wooko fu du tu, fu meke den moo yonkuwan kon kisi wan fusutan, fu yeepi den moo yonkuwan. Da u man e wooko anga den gaanwan, anga den moo yonkuwan. Na makandii, i sabi, wo go anga fesi. Da a so u si a sani taki ye, u mu poti wan association en place. Bika mi, di mi be de, kon taki, yonku, mi ná be abi, kon taki, omen sama fu mi famii di be meke gaan étude, den sani de. Da efu mi be wani go moo faawe, mi ná be abi repère, kon taki. Da mi be wani wan sama di be meke den sani di mi wani du nownow ya. Be kon taki anga mi, i fusutan, kon taki anga mi taki, ye, soso, soso, Steevie, na so i mu du, oso den sani de. En fait, mi débrouiller mi anga miseefi, anga mi wawan, na wan sowtu fasi, même si den sama fu mi be de ape, i sa fu taki anga mi busikondee fasi, ma kon taki a bakaa fasi, a be misi wan pikinso. A be misi wan, kon taki, ne na ape u kisi a idée, ma te u taki u, bika yu e taki u, san i de a ini a association seefi, san i de a ini a association? Mi de cofondatrice fu association, mi be de présidente fu te a yali di pasa ape. Da now mi de au conseil d'administration fu association et toujours cofondatrice. Ok. Ma te enke now fa ai go, fa a wooko e go? Ai go bun. Now ya mi na a conseil d'administration, mi teke wan délégation, pôle ouest. A wani taki mi objectif na fu, mi o wooko na a se fu se a ala liba fu te go Soolan, Mana, DPHD, et fu den sama moo sabi a association, moo sa san we du. A matin a seefi dyonson dyonson fosi mi kon ya, u be de na lycée Lumina Sophie, na Vampire anda. Et na anda u be de anga den étudiants, u si à peu près 150 élèves, quand même. Fu taki anga den, fu gi den wan idée fu san den sa du moo lati, fu den mu kon taki anga u tu, fu taki san den e feele, san na den barrière kon taki di den abi, bika i si taki omen fu den busikondee pikin fu u, omen fu den busikondee pikin fu u, den kon taki den ná e si taki den abi potentiel, den abi talent, i sabi. Da u abi fu kon taki anga den fu taigi taki, i sabi, i man du a sani ya. I man du a sani ya. Na wan sani di wan taa sama sa du, i seefi sa du en. I sa, en fait, il faut rêver un peu. Ok. En wan sama be e akisi a ini a chat taki, quand même, i sabi, te taki den sama e wani sabi sowtu niveau d'étude i abi, sowtu étude i meke fu kon du so wan wooko. Ok. Mi dati, di mi komoto na la Guyane, mi go a Faansi go meke mi étude. Mi meke wan, san den e kali école supérieure de commerce, mi meke wan classe préparatoire fosi, aux hautes études commerciales, HEC. Baka ten, ne mi go a wan école supérieure de commerce. Na ape mi feni mi diplôme, mi na Faansi plus na Espagne, bika mi meke wan double diplôme. Et da, kon taki mi diplômée, mi abi wan master d'école supérieure de commerce. Ne na master fu mi. Da nownow ya mi e wooko enke directrice des ressources humaines. Mi domaine na ressources humaines. Ok. Ma, o même, kon taki, a wooko fi i di i e du na à part fu association, da taki i e wooko a ini association plus i e wooko gi, ok. En fait, na à part fu association, mi abi mi eigi wooko, di mi e wooko fu feni moni ala mun, fu start, fu mi libi, fu wan libi, fu meke wan libi. Ma baka ten, association na mi ten seefi mi e teke, bénévolat, quoi. Ok, ma te enke now, bika mi yee a ini, i taki yu na pôle ouest i e occupé gi. Ma da taki, yu taki l'ouest, ça veut dire que, est-ce que kande wan pikin sa komoto a be e tan dans l'ouest, comme kande a de a Faansi, a métropole, est-ce que te a taigi yu taki, oh Steevie, kande mi o kon Guyane baka, mi o kon a kota kondee baka, est-ce que u e accompagner ou pas? Ye. En fait, u e accompagner ala sowtu sama fu a kondee ya. En fait, a territoire fu na la Guyane. La Guyane wani taki den sama di e tan ya anga den sama fu ya di de a taa peesi tu. D'ailleurs, omen sama we accompagner den anda ya, den de a Faansi, den meke den étude anda, ma we garder, en fait, we wooko anga den quand même, bika mi seefi mi go anda go meke mi étude, di mi kaba, ne mi kon baka tu. Ye, da we garder contact anga den, we wooko anga den, fu tyai u doo tu, fu den mu man du san den wani du déjà, a wan, kon taki, wan accomplissement personnel. Ma baka ten fu den man kon baka a la Guyane ya kon wooko. Ok. Ma te enke now a ini den sani di u du ya, i sabi, libisama, den wani sabi san u du fu den si taki, ok, a so wan sani, Guyane Envol, ouais, den du so, den du so, den du so, san u du kaba? Ah, omen sani. I sabi, wani fu den, bika mi sa gi wan fi, oui, i sa gi wan tu fu sabi taki, ok, a so wan sani, a Guyane Envol, donc fu den sama mu sabi. Alors, den sani di we du, ma ya, par exemple, na février, u be réunir 300, ah ouais, 300, et lycéens fu la Guyane, na Université de Guyane. Anga 70, 70 intervenants, sama enke mi, di kon taki abi gaan poste, di abi wan sowtu parcours guyanais, di abi wan sowtu parcours, di kon taki anga den 300 étudiants, e fu taki anga den taki, ye, a so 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 mi du, i seefi sa du en. Ne na wooko di u du. Anga ala yu aussi, u de na Instagram, da den sama di wani go moo faawe anga u. San na Instagram fu u? Guyan' Envol. Guyan' Envol, ok. I naki Guyan' Envol, da i feni u direct. Da den, ala den, mi invite ala den yonkuman, fu yonkuman pikin fu go na Instagram fu u, bika na ape yo si ala san we du. Par exemple, we go na den établissement scolaire, na en mi taigi i tu, a matin u be de a Lumina Sophie, we go na den collège, we go a den lycée, we go a den semaine d'orientation. A objectif na fu den, na omen peesi, fu den sama seefi fu a kondee sa kon taki fu san den de, sa fu go taki anga den yonku, den moo gaanwan go taki anga den yonku. E, ne na anga den yonkuwan. Ne na a wooko di we poti. Da u abi den webinaire tu. Webinaire wani taki u de na, we meki live, Live, conférence, quoi. Conférence, exactement, live na Zoom. Da na ape na den live de we kali sama fu kon taki san den e du, san na den wooko. Ala dei, san na den wooko. Da ande a e yeepi den moo yonkuwan tu fu si taki, ye, a wooko de, kande mi sa du en, a wooko de tu. Oh, mi á sabi taki a wooko de be existé. Oh, mi á sabi taki a Guyane ya u be e du den sani de. Ah, da kande mi o kali a sama de, da mi o luku efu mi sa du a seefi sani enke a sama de. En fait, neen na objectif fu te wan yonkuwan si wan gaanwan e du wan sani, da a taki, oh, mi seefi tu mi sa du en. Mais efu na u mu tyai yonkuwan kon gi u, bika sensi WLT Media e suku yonkuwan fu wooko anga den, voilà, u án fende i telefon abi den intéressé. Ok, da u si. Ok, a ná problème. En a taa question di mi o akisi baka, ok, wan Guyan' Envol, we occupé fu yonkuwan, ye si den événement di e pasa a ini a se fu u ya so, par rapport na den yonkuwan. Ke fa den be boon a sikoo, da fa i be fende so wan sani? Oh, a be ogii gi mi. A be ogii gi mi bika a sikoo na wan sani gi wi seefi tu. Ye, gi den pikin fu wi, fu den mu man leli sani, fu den mu man toon sama na a kondee, fu den seefi den man wooko na a kondee tu. Da te i kon taki te i attaqué den lo sani de, a leti enke i attaqué a avenir fu den yonkuwan, quoi. Donc, u á man fii en bun seefi seefi. U án fii en bun. U án fii en bun seefi. Ma, ok. Ete wan leisi, wi na a se fu l'Ouest we moo taki gi. Fa we si den pikin fu l'Ouest, den yonkuwan fu l'Ouest, fa we si den? Fa i sa taigi u fu den, bika we wooko anga den, fa i si den? Anga niveau motivation, anga ala den sani de, fa i si den? Justement, fa mi dati de plutôt na l'Ouest, na a wooko fu mi na association ini. Mi abi a okasi fu e taki anga omen fu den yonkuwan na a se ya. Da a sani di e moo kon, moo kon taki often na den abi talent. I sabi sa talent, taki te na den poi du sani. Den poi du sani, den man du sani, omen sani, a wani taki den ná abi fu poti ipi wooko fu du moi sani, i sabi, fu du gaan sani. Da na ande mi e moo si na a se ya, taki u abi omen yonkuwan di sa, di abi a potentiel fu du omen sani. Ma now a sani di we si tu, na den seefi ná e si a potentiel de na den seefi. A wani taki, a Faansi den e taki den autocensurer den seefi. A wani taki den ná abi a denki taki, ye, a pakisei taki, ye, mi sa du en, mi sa du wan so wan sani. Da na a sani di we meki moiti fu du, na fu booko ande, a autocensure sani de. Fu taki, luku iseefi bun, i sa du, i man du en. Da now, fa, san yo poti, san na a plan fi i o poti, fi i man go doo a objectif fi i. Ma te enke now, est-ce que u réussi a du en quand même? Ben oui, bien sûr. No taki, no, so, no taki, ok, u poti taki, u sa bel kon, den sa bel kon, den témoigner taki Guyanais, voilà, so den e du, quoi. Ok, donc sa i taki a certifié, a sa, A certifié. Ah, et puis sama e yee, den sa kali. Efu wan kali seefi sa kali, u sa kali, témoigner. Ma we miti omen yonkuwan. A wooko kon taki a wan gaan wooko fu du ye na l'Ouest, mais la Guyane en général, mais a terrain fu mi na l'Ouest. A wooko fu du a taanga bika u abi wan territoire di bigi. Da i abi den sama fu Soolan, Mana, Grand-Santi, Papaïchton, Maripasoula, omen peesi. Da, en fait, den yonkuwan fu a kondee fu u, den ná e libi a seefi réalité. En fonction que i de na Maripasoula, i de a Papaïchton, e par territoire, i de a Soolan, a abi son peesi i ná e accéder na lycée, i ná e accéder a collège. Omen sani so, da, en fait, a abi omen réalité na a territoire fu u. Da u mu meki moiti na te we denki, te we pakisei fu du wan sani, u mu denki taki a sama di wo go taki anga en, a ná abi kande a seefi réalité enke i, au quotidien, tu vois. Ma a ini den accompagnement di we meke gi den yonkuwan, sowtu domaine ini den e moo gwe, enke fa u de ya so, na te en Guyane ya so, san i si enke e moo intéressé den yonkuwan fu du? A sani di e moo intéressé den yonkuwan na gestionnaire, den sani de, kon taki den e wooko na a se fu gestion. Bika omen fu den we miti, na a pisi de den wani go, also den métiers santé. Kon taki soso gestion anga santé. Na soso, ma moo fu, moo fu na den sani de den taigi u, da a fa den, na den intervention fu u, we wani soli den taki a abi omen taa sani fu du, omen taa profil e kon témoigner fu den wooko di den e du. A mamanten ya u be abi wantu ingénieur be kon, sama fu ya be kon fu kon taki san na a wooko fu den, fu den kon taki den yonkuwan mu si taki, o, a abi omen taa sani fu du. Fu den á mu, bika kande efi i tanto de infirmière, i cousine sage-femme, da i taki, o, da na ande mi o du, ma kande ná san den wani du fu tuutuu. Da. Ok, mi o poti en a ini wan situation. Mi a wan yonkuwan, ok, mi abi 16 ans, mi á e go a sikoo moo, mi kon miti u, mi á sabi san mi wani du. San u e conseiller mi, san u e taigi mi? Oubien u no, kon taki u no remplacer wan conseiller d'orientation, en soi, en soi. Efi i kon a u, u sa yeepi, wo kon anga i, bika anga outil. U mu abi outil, en fait. Bika, par exemple, a mamanten ya u be wooko anga test de personnalité, e wooko anga test de personnalité, i abi wantu outil den e kali, par exemple, Ikigai, wan sani japonais, i e wooko anga en fu, par exemple, fu den sani di i lobi, i e wooko a den sani di i lobi tapu, fu si san i sa du na enke wooko, par exemple. Da i abi outil so, développement personnel, a sani di den bakaa e kali développement personnel, we wooko fuu anga développement personnel, fu la confiance en soi, l'estime de soi, ala den sani de fu a moo yonkuwan mu fii taki a de a capacité fu du wan sani, a capable fu du wan sani. Da na den outil de omen ya we utiliser fi i kon luku, omen ya wo gi wantu outil, da yo abi fu wooko anga den fu petit à petit meke a projet fi i. Bika na i projet. Kon taki a miseefi mu wooko a miseefi tapu. A iseefi mu wooko. Kon taki wi a juste de ape fu gi wantu fa den kan fu miseefi wooko a miseefi. Kon taki a niveau motivation, fa we motiver mi fu, voilà, fa we motiver mi. Anga den outil namo we motiver mi fu abi taa sani. Omen ya we motiver i anga den, non, den outil ná fu motiver. U ná e motiver sama anga outil. San we poti en place fu motiver den jeune, parce que kande souvent a motivation á de. Est-ce que we créer wantu sani fu gi a motivation fu a jeune mu kon ala ten, kon a den sani di we poti en place? A motivation gi u, we wooko na inspiration tapu. Na inspiration, taki a sani di u wani du, u wani soli tuutuu, a libi tuutuu. A so we si en, taki efu a jeune kon a u, da wo taki non, mais i sa du, i sa du, i sa du, ma a ná oli en na tuutuu, taki ye, o, mi sa de sowan sowan sama. Da omen ya san we du, we tyai sama di de na a domaine ini, concrètement. Da we poti den en relation, we meke wan entretien, kande entretien, we miti, we taki makandii, o, a sama ya so, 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 da en dati e taigi i kiin kiin fasi. Kande iseefi sa go na a wooko fi en ini, immersion den e taki. I sa go na a wooko fi en ini, fu luku fa a sani e pasa na en wooko, efu a sani de sa correspond. We meke période de stage tu, omen ya na tu yonkuwan u teke na wooko a yali di pasa anda, na wooko fu alternance, so so premier job, den sani de, fu yeepi fu monter en compétence, quoi. Ok. Den sani de. Ok, en toujours mi de a ini a rôle fu a yonkuwan. Mi e kon a den, fa den kan fu, mi e kon suivi den sani fu u, ma mi ná abi, sabi, mi ná abi en so bun, mi wani wan pikin, est-ce que u sa yeepi mi fu libi? Mi abi 16 yali, mi mma ná abi en so bun, den sani, ma mi e kon a den, fa den kan fu, fa u sa yeepi mi? Kon taki fu na moni se? Moni se, moni se, fa u sa yeepi mi? Omen ya u ná abi fonds d'investissement, den sani de, pour l'instant. A wan sani di u abi na denki, na pakisei. Ye, ye, fu taki ye, u sa, à terme na association, u o man créer wan tuutuu fonds, wan fonds la Guyane, wan fonds l'Ouest et tout. Anga wantu partenariat, na den de we wooko na den tapu. Fu tamaa, tamaa, wan jeune wani réaliser wan projet, ma a abi moni problème, fu a kali u, fu sa yeepi en, kon taki fu a lancer en seefi. Den de u ná e du en ete. Ah, ok. Ok? Ok, kon taki wi de juste a partie taki i e accompagner en fu a feni wan sani fu du, ma kon taki fa moni problème, u á man yeepi wan jeune di, ok, taki a abi moni problème. Non. Kon taki, ba, yo kon anga wantu organisme di taki, u tyai en go suku wan fonds, a pikinso moni fu a libi, den sani. Ande we du, so meke efu, u ná abi a fonds na association ini. Ma par rapport na a problème fu a yonkuwan, wo tyai en go na den sama di sa yeepi en. Kande na la CTG, fu omen na la CTG, fu omen na wantu concours de bourse, omen sani sani, wo orienter en, kon taki, wo orienter en na den peesi pe a sa feni wan yeepi. Ok. Na fu wan jeune, kon taki, a sani di a wani du, a wooko di a wani du, á de a Guyane ya so, est-ce que wo meke moiti gi en fu a gwe na Europa, den sani na ape, fu a Faansi kondee, fu go leli a wooko fi en? Eeye, efu, a fa de a réseau fu, a réseau Guyane Envol na ala peesi a de. Fu, efu tide u fanowdu fu seni wan jeune, wan jeune wani go en Europe, a wan taa kondee fu go du san a abi fu du, u abi wan contact anga en, u sa poti en en contact fu yeepi en, fu gi en den anda, ala den sani de. Ne na a wooko. Ma a ini a wooko di we du ya so, san a den difficulté di we miti? À la Guyane ya, u abi fulu difficulté. Ma u abi fulu difficulté, a normal, bika la Guyane, kon taki, bena 30 pour cent fu a population fi en abi moins de 26 ans. I fusutan? Da u abi wan gaan population fu yonkuman. U abi omen yonkuman na a population fu u ini. Da a wooko, kon taki, a bun gaan wooko fu poti. Anga na population fu, na den yonkuwan, u abi omen sama di ná sa san den wani du, ya, den á sa fa fu wooko fu go anga fesi, den sani de. Da a fa den uman ya e poti a wooko de na ape, ma kon taki, nownow ya a sani di moo taanga na fu den yonkuwan kon a u, fu taki, eeye, fa u sa wooko anga den, bika den e feele. We, omen fu den, te we taki, den taki, oh, ma mi á be sa taki mi be sa kon, mi si enke a fu den sama di e meke gaan étude, den sani de, di go a sikoo, den sani de. Da na kon taki, winsi a yonkuwan ná a niveau d'étude, kon taki a komoto a sikoo, kande, go même, i sabi, kon di a Guyane ya so, kande a sama abi du mal, kande fu fusutan a pikinso Faansi, ná e taki Faansi. Est-ce que a sa kon a wi tu, winsi a ná e taki Faansi, den sani na ape? Eeye, a sa kon a wi tu. A kodo sani di we akisi a sama di e kon, a kodo sani di we akisi a sama di e kon, na a mu wani go anga fesi. A mu wani, a wani taki, u, ma ya, u de na a pakisei taki, ná wan taa sama o kon yeepi i fi i go anga fesi. Ná wan taa sama o poti i go anga fesi. Iseefi mu meke a step. I sabi, ai mu poti a futu na a fesi, fi i mu go anga fesi. Da a sama di e kon, a kodo sani di we akisi en, na a mu wani, a mu wani du wan sani, a mu wani go anga fesi. Bika te u, ma ya, we teke u ten, i fu taki a wan ten bénévole, na wan, den ná e pai u fu san we du. Da a ten di we teke, we wani teke den fu sama di wani go anga fesi, c'est tout. A normal. Ma te u accompagner wan jeune kaba, kande, omen yali we accompagner wan jeune? Est-ce que we accompagner en jusqu'à te a feni a sani fi en, te a feni a sani di a wani du, te a feni wan wooko, pe te we accompagner en doo? Eeye, a jeune, a yonkuwan, wo, en fait, te u bigin a sani di den e kai parrainage anga en. Te u bigin a parrainage, wi anga en we seti wan objectif. À court terme, moyen terme. Nownow ya anga sigisi mun baka, wan yali baka. San i wani du, na a objectif fi i. Da we accompagner en fu te a doo na objectif di a fixer. Da te a doo na objectif di a fixer, a abi son wan den doo na den objectif kaba. Na association ini. Da den, te den kaba, da den décider taki, est-ce que we continuer na parrainage? Bika te i doo i objectif kaba, te i taki objectif, san na? Par exemple, wan man pikin, wan yonku man pikin be contacter u, il y a à peu près un mois et demi, fu wan alternance. Bika a be suku wan alternance. Alternance, a wani taki i e wooko na masikapei, da, ma i e go a sikoo tu, i abi den tu. Da a be suku wan masikapei, bika i mu abi a masikapei fi i mu feni diplôme, i diploma. Ne u wooko na a, suku a masikapei anga en, a feni a masikapei, donc objectif atteint. Tu vois? Ok. Objectif atteint. Ok. Ma now, en dati a feni a masikapei, ma na association wi abi sama di e meke a wooko di a wani du moo lati. Da même si a objectif fi en atteint, a de na association, a de na, ete, a de na association. Da a be abi wan sama e luku neen, e accompagner en fu développer enseefi, quoi. Ok, na kon taki a momenti di a kaba na ape, a wan association, san we du bakaten, est-ce que we fika en efu, kande we meke wan, san we du bakaten, te a atteint a objectif? Te a atteint a objectif fi en, a e kon wan membre actif fu association. Da kon taki we de ape anga en, efu a abi wan question, a o kali u, a we meke réunion, enke fa we meke événement réseau. So we meke afterwork, u logo na Lifestyle Bar, fu mi mati Fabu, na Soolan ape, par exemple, fu Soolan ya, e efu meke wan afterwork, wan sani réseau, wan sani so, da den kon miti sama, bika a objectif na fu miti sama tu, bika enke wan fu den jeunes be taki anda matin na Alumina Sophie taki, eh, ma a sani e waka anga piston na a kondee ya. Bon, na ala peesi a sani e waka anga piston, ma tu taki en Guyane tu a sani e waka anga piston. Da a sani di u wani du na a réseau de fu développer, fu den yonkuwan mu abi wan pikinso contact, i sabi? Contact, ok. Voilà, fu disi kon, kon da e kon a den événement fu, a o moo facile. Kon taki, boiti fu accompagnement di we meke taki fu fende wan, wan jeune mu fende wan pasi fi en, kon taki, efu wan jeune kon a wi, anga wan, kon taki a abi ala en sani kaba, a abi wan dossier bien scellé, tout ça, ok. Nownow ya so, a wooko mi e suku, u sa accompagner en fu a fende wan wooko? Eeye, we du en. Ok. We yeepi en, a wiki di pasa ya, non, a taa leisi de, mi be abi wan yonkuwan, wan yonkuman pikin be kon akisi mi fu mi yeepi en fu fende wan wooko. Ne u wooko na en CV, na en lettre de motivation tapu. U gi en wantu conseil fu den masikapei di a sa contacter. Bakadati a meke wantu entretien, bakadati ne a kali u baka. Bika wan fu den entretien be pasa bun. Da bakadati da we coacher en baka entretien, fu a mu meke simulation d'entretien. Fu bakadati a o go baka, tu vois, anga moo kaakiti tu. Ok. En nownow a ini ete wan leisi, kon taki nownow a so fu u mu fusutan bun. Te u taki l'Ouest. A ini Soolan ya u e wooko, u e déplacer go a Maipasula, Gaan Santi, Apatou, Papaïchton, den peesi na ape? Fu nownow ya u á déplacer ete. Ma a objectif fu, enke fa mi taki, na ala Ouest, fu go doo a liba, saka go a ondoo, na Maipasula, na ala peesi, na ala peesi. Ma nownow ya, kon taki nownow ya we suku wan, u abi wan, en fait, den sama di créer association, a abi mi, a abi Cynthia Sani na Kayananda, anga a abi Jonathan, a abi en so fu Maipasula. Seefi sabi en. Da Jonathan, nownow ya, a e wooko na a se fu Maipasula, fu mu man développer projet, moo projet na a se anda. Bika association a jeune, hein, 3 ans. Donc, en jeune association, u be abi covid en même temps, en même sani da, kon taki u yonku ete na a, kon taki 2019 u bigin, et là, 2022, voilà, c'est... Donc, vraiment, c'est encore un peu jeune. Et ma objectif, i fusutan, na ala territoire u wani wooko. Ala territoire, Maipasula, Papaïchton, Grand Santi, te doo Soolan, pasa Soolan go a Mana, fu te doo na a taa se anda, na ala territoire u wani wooko. En a ini association fu wi, da taki, ok. Sama di e soutenir a projet fu en, sama di mu join a projet fu Go Anga Fesi. A den sama di mi taigi ape, u abi den sama fu Cayenne, na a se ya u abi wan équipe tu, e former. Ma i wani mi taigi den nen? Kon taki, est-ce que u abi, aussi, a kai den nen fi i wan, ma te mi e taki join, bika u a so association, mi e denki taki kande ya, u abi lanti fanowdu, kande u abi wantu, oh, ok, ok, personnalité, den sani de, fa den kan fanowdu, ou pas, fu kande na i join, kande enke fa commune fu Soolan de, fa i join wi, i sabi den sani na ape, est-ce que u abi soutien? Join fanowdu, fanowdu u abi kaba. Ah, fanowdu u abi, mi e taigi en kiin kiin. Mi e taigi en kiin kiin, fanowdu u abi. U abi bika, enke fa mi taigi taki, ante we teke, na u eigi moni u be e teke, langa ten u eigi moni u be e teke. Eigi moni u be e yeepi den sama. Ah, anga u eigi moni u be e teke yeepi sama. Ma nownow ya lanti kon a ini, bika, kon taki nownow ya la CTG e accompagner u. En gaantangi fu la CTG e accompagner u. Nownow ya, la CCOG e accompagner u. Na a se fu l'Ouest ya. La CACL, a se fu Centre Littoral anda, den e accompagner u tu. L'État e accompagner u, bika u wini wan appel à projet. Un mentorat. U na kodo association ultramarine, donc outre-mer, di wini a appel à projet de. Donc, c'est super. Ande moi. Da now anga den soutien de, u sa moo du action tu. A fu ande nownow ya mi e taki na 300 étudiants, 150 étudiants, a so we wooko nownow ya, ça fait quelques mois. Nownow ya u sa wooko so bika now u abi a moni. A moni. Fu, ok, fu Go Anga Fesi. Nownow ya u ná e teke u moni moo. Nownow ya u ná e teke u moni moo. Nownow ya na association moni, a bien, a sa sidon nownow ya. Ok. A sa sidon nownow ya. Da a sani tu, u o man, na ini den mun di e kon ya, u o man embaucher. U mu abi wan sama na association di e wooko full time na association. En tant que? Full time. Chargé de développement. Ok. Da mi e profiter, kande sama e aliki wi. Efu u wani postuler da, Kan postuler, quoi. U kan postuler, ye. Ok. Ça a des critères. Ça a des prérequis. Déjà, fu a candidature, san u e akisi na wan CV, wan lettre de motivation, efi i wani, a optionnel, ma a CV obligatoire. Anga wan pikin vidéo pe expliquer fu saide u mu teke na association. Wan mu postuler. Wan pikin vidéo. Da den prérequis san u wani na wan sama di capable fu fusutan wan pikin so den projet di u e tyai na association. Da wan sama di sa tyai den projet de anga u. Wan sama di sa go na den sikoo, taki anga den sikoo pikin, organiser, meke logistique, wan sowtu fasi, fu den intervenant, fu den mu man kon. Wan sama di o go suku den fonds, enke fa u be taki, a moni na pe u o koti, a normal, c'est le nerf de la guerre, a moni. Enke fa den bakaa e taki. Da a wan sama di sa go suku a moni nécessaire fu mener den action fu u. Wan sama di sa de en contact anga den jeunes, bika den jeunes u e kali den ala dei, na ala dei u e kali wan sama, ma ala dei u e kali yonkuwan. Efu den a fu association fu sabi on fa den de, on fa, efu a sani fu den e go anga fesi, san den fanowdu, bika so u de abi fanowdu. A sama di e suivre den, kande seefi abi fanowdu. Da den sani de, en plus, u e poti formation en place tu. Anga den sama di e accompagner. U e poti formation en place, da mu de ape fu structurer wan pikin so den formation. Ne u meke den formation. Ma kon taki abi wan sowtu organisation di u mu assurer na a pisi de. Ok. Wan sama be e sikiifi, dans ma TV, be e sikiifi taki accompagner, comment dire, accompagner un jeune Guyanais, c'est aussi parfois accompagner la famille. Est-ce que, kande, te u e yeepi wan, moi question, merci. Te u e yeepi wan yonkuwan, est-ce que kande u e taki anga famille, u e go taki anga famille fu saide meke u e yeepi wan so wan sama, so wan sama? U e taki anga famille te a sama mineur. Ah, ok. Efu a ná abi a yali légal, da u mu, u e go taki anga famille, comme u mu abi a accord. Accord. Ya, u mu abi accord fu den parents. Voilà. Na a pisi de u e go taki anga famille. Ma san u si, na généralement te a jeune meke a démarche quoi, oui. A famille, efu a jeune mineur, a famille e de neen baka. E de neen baka fu kon taki anga u, fu kon taki, a so so a pikin fu mi, a ná sabi san a wani du, a be wani wan tu conseil, ofu so a ná sabi san fu a du, est-ce que i sa conseiller? Abi den, a plupart fu den yonkuwan di e kon a u, den sabi kaba. Oui, den sabi san den wani du. Ma i fanowdu, même si i sabi san i wani du, même si, kande mi seefi, par exemple, mi sa taki mi be wani meke ressources humaines, ma concrètement, sama de na mi entourage di e meke ressources humaines? Personne. Personne. Tu vois? Da na a sani de u e gi en plus, en fait. Na a sani de, a wani taki den poti en relation anga wan sama di e meke a wooko di i wani du, da. Franchement, c'est facile, hein? Ok, en i sabi, fa u teke a so den taki moi. U sabi den tuutuu problème fu u di u e kisi na se fu u ya so. A fléau fu a drogue. Fa u e motiver den jeune di de a ini so wan sani taki, ok, u tii sani de fu du. Fa u e motiver den, parce que ala wan facile sani, bika wan jeune di e kisi, di e meke moni kaba, sans diplôme, alors den e taki, mi o go du, suivi wan sani fu, fa den e kai en, fu abi wan diplôme, alors que mi e meke moni kaba, objectif fu a libi na abi moni fu libi, fa u e du motiver den? A sani de taanga o, a sani de taanga, bika yu o go taki anga wan sama di, bon, i seefi sabi a sama di o meke milliers d'euros en one shot. One shot, alors que efi i go wooko, i abi fu wooko ala dei, fu te a mun kaba, feni wan, a moni fi i te a mun kaba. Ma a sani di u e taki na, a go taki a mule sani a wan problème. A wan problème. Nownow ya, efi i yonku da i si taki ande na a sani di i o go du, a wan problème. Bika ande a dunguu osu ai tyai go. A direct dunguu osu ai tyai go. Efu den kisi i, i de a dunguu osu. Da efi i go a dunguu osu, ai moo taanga gi i baka te i komoto, fi i kon feni wan projet, fi i wooko na san i wani du ala sani. Da a sani di u man e taki na, ya mu go na ini na fosi. Ya mu go na ini na fosi. Bika efi i go a ini, a o moo taanga gi i baka. I fusutan? Mais ça, te i taki a o moo taanga, sa o moo taanga parce que Bika souvent, u seefi, ok, mi taigi u, u man e waka na a sitaati souvent. Ok, u go a dunguu osu, a jeune go a dunguu osu, a o komoto baka, a o go baka, forcément, a o go e go, ma a o go e meke moni en même temps, ma a wooko, a wan taanga sani fu go wooko, a o kon du seefi wooko, na ala sama a sitigi. Na ala sama a sitigi. Mi wani den argument di convaincre kon taki, ok, mi a wan jeune, mi si mi go a dunguu osu, ma di mi o komoto kande den teni na sinapu, kande mi meke wan moni, moi enke média we suivi wan fa den e kai en, ma i feni no wan moni. San a den argument di we fu convaincre wan jeune taki, ok, we convaincre i taki so so wan sani, so so wan sani, so so wan sani, ne meke u de a soti, ne meke Guyan'Envol existe. Alors, a wooko de, mi e si taki na ala sama mu poti en. Na ala sama mu poti en, na a famii, na u man enke association, na a sikoo, a institution, iseefi Flexi enke wan sama di influent na a kondee. Da nownow ya, mi kali en ya, ala sama abi en wooko, ala sama abi en part. Ma na ala wi, collectivement, u mu taki anga den moo yonkuwan fu u. U mu, ya, wo taki anga den tu, wo soli den wan taa sowtu fasi fu libi. Eeye, wo taki anga den taki, eeye, a sani di i e du ya, mi e fusutan taki a o gi i wan moni direct. Ma efi i wani bai wan osu, efi i wani abi projet, efi i wani monter i structure, i entreprise, efi i wani wooko na wan entreprise wan dei, kande yo meke pikin, den sani de, i mu, te i abi wan pikin, ya, i abi wan sowtu exemplarité. A wani taki a pikin o luku san ye du, ye enke wan parent, en fait. Ye enke wan gaansama. Da now, na i mu sabi a libi di i wani gi iseefi. I sabi, a so ma i e tyai en, bika a á de fu go puu gaan philosophique sani. A sani di e intéresser u na a libi, tuutuu libi. Da mi e fusutan taki na a libi tuutuu i wani a moni nownow ya. Ma nownow ya, a moni di yo feni nownow ya, kande tamaa na dunguu osu i de, a pikin fi i ná e si i, a uman fi i seefi ná e si i, den sama fi i kande syen kisi den. Omen sani, omen sani sani, da den sani de we taki fu éviter den sani de. I mu wooko, a tuu taki a wooko taanga tu, ma di yo go diingi i sani, kande i go dede anda, anda a taanga tu, no. Ah, voilà. Après, baka, ala sama mu opo taampu gi enseefi tu. I sabi, na a message de we tyai tu taki, ye enke wan libisama, i mu opo taampu gi iseefi. Ok. Ok, mi, wan taa question baka. Mi a wan yonku umanpikin di meke pikin, ok, a feni en moni a sikoo. Ok, mi, tide mi á si a nécessité fu go leli wan fami, bika a sa fu na i tyai wan moni gi mi, a bun, a pikin, mi mu solugu mi pikin. San na pe mi ná abi ten fu kon na den atelier fi u, fa den kan, san we tyai gi den, san we du fu convaincre so wan sama. Mi e taki den ande na excuse ye suku gi iseefi. Nownow ya, den sani de ná e waka anga mi moo. I sabi saide? Bika na association fu u abi omen sama di abi pikin. A sama di mi seefi e accompagner, a umanpikin di mi e accompagner, a abi tu pikin. A abi 22 ans. 22 ans. 22 ans kaba, tu pikin kaba. Donc, a wani taki a o meke wan, kande a o meke taa pikin baka, mi á sabi, mais en tout cas, même si a yonku, a abi tu pikin kaba, tu pikin pikin fu occuper fu den, a wan sama di e investi enseefi na association ini. I sabi, da nownow ya den argument de ná e waka moo. Efi i wani du wan sani, i sa du en. Efi i wani, ya, i toujours feni wan sama fu luku i pikin gi i, toujours abi wan famille. U sabi fa we libi ya, tan, u sabi fa u sa libi ya. Da den sani de u sabi gérer den, u sabi gérer den. Ande ná wan problème. Ok. Alikiman anga lukuman fu Lutu Media, i si enke fa i e taki, 10 miniti, da so taki efu wan sama abi wan question, ná hésiter fu i wani bel kon, i sabi a nombo, a nombo, a keke na 06 a, 50, 30 na 10, 39, 49. Na i e bel kon efi i e sikiifi a question fi i gi mi na par message, pe i wani poti en, ma na a seefi nombo. Na we gwe moo fa we, Steevie, Rochou, enke fa i e taki, 10 miniti, non, non, a so. Da so a taa question di mi abi na taki, ok. L'Ouest, yu, i décider fu kon de a l'Ouest, ma kon taki, omen ten i daai kon a Guyane baka kaba? Kon taki octobre o meke feifi yali. Octobre o meke feifi yali, feifi yali i de a so kaba. Kon taki, san na a motivation di meke i daai kon a Guyane, vraiment baka? San na a motivation personnelle di meke i daai kon a Guyane? Luku, a Faansi tan, mi be abi wan bun wooko. Di mi be de a Faansi, mi be abi wan eigi bun wooko. Ala sani be pasa moi, moi fasi gi mi. Ma di u doo mars, avril 2017, iseefi sabi san be pasa mars, avril 2017 na a se ya. Ne mi si ala san e pasa, kon taki ala fa a sani e seki na a se ya, ne mi taki non, ala fasi, a yuu doo kaba, mi meke mi étude kaba, mi wooko anda kaba. Da a yuu doo fu mi kon a osu baka, fu mi kon miti anga den sama fu mi baka, fu du wan sani fu a kondee ya, fu mi á go anga fesi. Da kon taki na di mi si taki a sani e seki ya, ne mi taki non, a doo yuu fu mi go a osu baka. Ne na so mi doo ya, ne di mi doo, ne mi taki non, u abi omen yonkuman di abi omen talent, ma den ná e si enseefi, da san wo du na a pisi de? Ne na a fu ande, ne u créer association, ne u meke association. Ok. En na wan pikin question personnelle, baka ten fi wan pikin, pikin. Mi si taki i be de a ini a seefi a politique, den sani na ape, i si ka politique e feti, i e go doo anga politique? Pe mi e go doo anga a politique. Est-ce que i e go doo ete, efu i fika a politique, a côté politique a se? Mais i sabi, a politique na san, fa mi e si en, a politique na wan fasi fu meke a sani go anga fesi. I sabi? Da mi no man taki taki mi no go anga a politique moo. Ma san mi sa taki, mi o de ya, mi o wooko na a foluku fu wi. Mi o wooko anga den yonkuwan fu wi, anga den moo gaanwan tu, fu meke a sani go anga fesi. Efu na a politique se, wo de na a politique se, efu na association se, wo de na association, efu na l'ADC, wo de na l'ADC. Ma a sani, mi ná e suku politique moo, da den sani de, bika i sabi, mi abi wooko kaba. Mi ná a problème anga wooko. Kon taki a objectif fi i na fu den yonkuwan go anga fesi, den yonkuwan fu la Guyane go anga fesi. A objectif fu mi na la Guyane go anga fesi. Ok. Maintenant, la politique na wan moyen, c'est pas une fin. Ok, na dati taki a fika ete seibin miniti, da dati taki nownow mi fika i fi i tyai san i abi fu tyai kon fu poti en place gi ala den, a fika gi i fi i argumenter ala san i wani tyai kon fu présenter iseefi baka fi i wani fu den sama mu meke, kon taki, résumé ala san u taki ya. Ok. Ai wan sani gi den sama, sondee fegete taki na wan wooko ti, parti fu meke a fa den kan fi a intervention fi i go doo tyai. Ok. Tyai go. Gaantangi fi i. Association fu mi na Steevie Casal, mi na Soolan pikin, mi go a Faansi, meke mi étude, di mi kaba mi meke wan école supérieure de commerce, di mi kaba, mi wooko anda na a se fu wan gaan groupe. Di a yuu doo, ne mi taki mi e kon Guyane baka, mi e kon ya fu kon tyai wan sani gi a foluku fu wi, tyai wan sani gi a kondee fu wi. Da mi e wooko na a se fu den yonkuwan, fu den mu man kon feni wan sowtu kaakiti na a kondee ya, bika a tamaa fu u ne na den yonkuwan, ne na den yonkuwan. Da u enke moo gaanwan, u mu yeepi den moo yonkuwan fu den feni san den wani du na a libi, fu den meke wan libi. Da ne u kon taki, ne u meke wan association den e kali Guyan' Envol. U sa go si en na Instagram, na ala peesi, Guyan' Envol. Da u kon miti wi, bika a wooko di u e poti gi den moo yonkuwan na fu taki, efi i wani du wan sani, u o de ya enke moo gaanwan fu yeepi i. Efi i wani du wan sani, i sa kon taki anga wi, u sa kon taki, u sa poti mikisi yu anga moo gaanwan di du a seefi sani di i wani du. Da na a pisi de yu o feni wan kaakiti, yu o feni wan yeepi, yu o feni wan yesi, wan sama di o man taki anga i, wan sama di i sa kon taki, i sa feni wan modèle. Na a pisi de u e wooko tapu. Eeye, da u e go na den sikoo tu, go miti den sikoo pikin, go taki anga den, enke fa a mamanten ya u be de na wan sikoo na Soolan ya. Tamaa, tamaa u wani de na Maipasula, u wani de a Papaïchton, u wani de na ala a hii la Guyane, fu go taki anga den moo yonkuwan, fu den mu fii taki eeye, den abi a kaakiti fu go anga fesi na a kondee ya, bika u fanowdu fu go anga fesi. Da na association fu u, na ande u e poti a fesi. Efi i wani seefi kon taki anga u, bika iseefi i enke wan gaanwan, i wani poti wan, kon taki, wan kaakiti na a feti fu wi, da kon, i e kon taki anga u, kon, i e kon taki anga u, da u e feni wan sani fu i sa du, bika a mamanten ya, efu mi sa taki fu a mamanten ya, u be de a wan sikoo, sama kon, kon taki anga den yonkuwan, den á de na association, ma den fii taki den abi wan kaakiti fu gi na a kondee ya. Da efi iseefi fii taki a wooko fi i, i wani kon taki anga den moo yonkuwan fu taki san na a wooko fi i, fu kon yeepi u, fu yeepi u na a foluku di u e tyai, ala den sani de, da i sa go. A sani di u mu fusutan tu, na mi na wan busikondee pikin, mi na wan busikondee pikin. A ná abi taki i na wan busikondee sama, i ná man du sowan sani, i ná man du sowan sani. Mi, mi de na a foluku, mi de na a tradition se, ma mi de na a wooko se tu. A ná abi sani taki na wan se, i ná man feni a taa se, i mu go a wan se. No, ná so. Nownow ya a kondee fu u abi fu go anga fesi. Den pikin fu u seefi abi fu feni wan sowtu lostu na a kondee ya, na a pisi taki den sa du sani fu denseefi. Da na ande mi be wani soli taki tide, efi i na wan busikondee sama, enke fa i e aliki Radio Wi Lutu Media nownow ya, i na wan busikondee sama, i sa du omen sani, da na ande u mu leli den pikin fu wi taki eeye, den sa du omen sani na a kondee ya. Lasiti question fosi u go, da taki gi u, est-ce que den busikondee pikin nownow den e go anga fesi a ini a sikoo, efu den ná e go anga fesi nownow a ini neks? Den e go anga fesi, luku pe u de ya now, Flexi. U e go anga fesi, nownow ya u e go anga fesi, nownow ya a sani moo faya, ma a sani di u mu fusutan, a sani ná o du en wanwan. I fusutan, da na a fasi de i mu de ya, den sama di e aliki, den lesipeki alikiman fu Radio Wi Lutu Media, mu de ya anga u tu, fu opo taampu taki eeye, den pikin wan den ná de den wanwan. Na a kodo sani, ma den busikondee pikin e go anga fesi, san i e taki, Flexi? Ok, da dati taki wi á o holi langa moo, bika i si taki wi e doo na a kaba pisi fu a émission ya. So da dati taki efi i abi wantu lasiti sani fu taki, kande wantu message fu sende, wantu sani, na ya de. Nownow a fika gi u, fika u kaba, da na a kaba pisi, est-ce que i abi sama fu sende odi gi, den sani na ape? Eeye, mi e sende odi gi ala mi famii. Ya, c'était sûr, hein? San i be wani. Ala mi famii na Soolan, Maipasula, ala kondee, ala den sama fu mi, gaantangi fu taampu anga mi, eeye, den taampu anga mi taanga taanga. Mi e sende wan bigi odi go gi mi mati Fabu fu Lifestyle Bar, bika na mi mati, mi lobi den anda. Iseefi sabi. Mi e sende wan gaan odi go gi den sama di e wooko anga u na association tu. Eeye, ala den sama di de na Aliba, den di de na Cayenne, c'est tout. Wan gaan merci, Flexi. Eeye, wan gaan daa. Eeye, fu fa i meke u kon ya tide. Kaba? Ok, da dati taki alikiman anga lukuman fu Wi Lutu Media, disi be de, ok, wi teke wan appel, ala fasi. I abi koloku. Ifa. Allô? Ifa, 2 secondes, hein? Ah, merde. Allô? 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 Allô, aliki yo. Ok, a saka, u o suku beli baka. Yeah. U teke wan lasi sama, bika i si taki beli lati, ma ala fasi u o gi a okasi fi i. Bienvenue chez Lycamobile. Ok, da dati taki efi i á man beli, kisi u baka, na u abi fu kaba, bika a émission fu u seefi kaba. U beli wan lasi leisi fu u man kisi, na u abi fu kaba, bika i seefi sabi kaba taki u doo na a kaba pisi fu a émission, alikiman anga lukuman fu Wi Lutu Media. Allô? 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 Ok, ala fasi, désolé gi, bika en fait, so na i fegete, te u e beli, étoile, si mi e taigi u baka, te u e beli, u komoto na a TV se, na u beli, na u taki anga wi, ke u be taki anga wi, bika fu u aliki, étoile, si a sani o go ede, en fait, den e kai en, u o go yee wan latence, da dati taki u o go yee, u o tan na, no, u o yee wi. Ma many thanks gi a sisa di be kon teke en ten, kon meke a émission ya so anga wi. Allô? Eeye. Allô. Mi yee san fu association. Mi be yee san bun. Ma da wan san mi be wani taki namo taki. Eeye, u aliki, Thiago. Ala fasi na wan teke, baala, ma i seefi sabi, wan taa leisi bakaten efi i wani, da i beli wan ofu te u kaba fu tyai a sani, fu tyai kon gi u, ma nownow a so i si taki u abi fu tyai en go moo faawe, u be wani aliki yu, ma gei ke a pikin, kande na telefon fu u, ma kande fa u be wani tu, a pikin problème, ma sabi pe a komoto. Na désolé gi, wan taa leisi. Many thanks, alikiman anga lukuman fu Wi Lutu Media TV, many thanks. Kisi a ini san i du, yu anga ala i e gi fi i. U tyai en go doo. Bye bye, swai, swai. Pasa wan bun dei. La Guyane, on trouve de tout. Il y a le soleil, la forêt, les animaux surtout. Du quack, du poisson, du bon Paris. Pour quand tu pars de Cayenne, fais un petit tour à Kourou. Tu verras que chez moi, c'est du vrai, vrai lourd. C'est le Roi City, c'est Mofaya. Il y a de tout. Femme qui bibonda, slinky, Flexi et sympa. Et c'est beau, regarde, gade pour nos baba, gade pour nos lala, gade pour nos sisters. Nous, Canita, nous, c'est des real, real hustlers. Et nous, God bless, bless, fire every day. Moi, je suis de la musique à play. La Guyane, Jah Jah protect you every day. So long, Jah Jah protect you every day. Ma Musique, big up yourself. La Guyane, la Guyane. Oh, que j'aime chez moi. La Guyane, la Guyane. Wande Biokwanda. La Guyane, la Guyane. Personne ne croira. La Guyane, la Guyane. Eh. Oh, la Guyane, ai futuru yu na number one. Winsi ete yeta, winsi on fa we yu de fu la Guyane. Number one, ye gi en wanta in den parti, na den so lang leden. Den Guyanese, boi den flexi. Te den wei den moi panki, e na sawasa ofu seketi. Te i kai den a ini den parti, o te den harpet, o ye wan gek. Sola uman, big up den Saanan uman. Lesipeki den uman. La Guyane, la Guyane. Oh, que j'aime chez moi. La Guyane, la Guyane. Personne ne croira. La Guyane, la Guyane. La Guyane, la Guyane.